Here. Lots of green salad at the back. Potato salad. Yes, and it's a champion birthday dinner. We have here pork fried rice, roast pork, Chinese style chicken, lemon chicken, barbecue pork, chow mein, potato salad, and we have some mother-in-law on the side. Pork, potato salad. Let's have to try some of the mother-in-law. Very bitter. Peppery. Wow. More coffee. Going good, going good. Good food, good food. Champion dessert. We have here coffee flavored ice cream and a cheesecake on the side. Talk nah.